Kalitachiwinama. Kit kamaskinan taya ama, suma o tlan tata ama, esto lakayanaw. Tata ama titum katayalh. Kit isuma li kaxakgachapi watiya. Y ama, pues, para ti ama tapaxialh tamimanalh. Tapaxialhna tatlawamanalh, nitu kaanalh, y chu lata man chu kataspitli y ama. Y pues, wix kilamakuaniya, no, porque wixin, wix kilamakgalh, kaliakgxananan, y ama, a donde quiera, liakgatsanan. Kgalhin tsiyuna papa. Xlakata ni tsisni ni tsanka kin chichinikan. Skinima kamakgxkakgelh para que a gusto kin naskujuya. Wa kin lipaxaw, akxni xkakanit lipaxaw la kin, la chuna stankanin. Nachuna ama xalaktsu spitu talipaxaw, porque tatsuku tatli, lipaxaw, akxni xkakanit. Nachuna skini kin puchinakan, nachuna aje kin tatitu, don Juan Simbrón, skini kin puchinakan, kamaxkilh más tu lixliwal, porque nama kin tatitu, tlan la tu jae tu tlawayaw, ka ni kasputli, ka seguir katlawawi. Nama laspuskatan, nachuna tu ni taxilnit, chi taxilmana, lipaxaw, nachuna jae kin takamanan taminit, na kin puchinakan kabendecir katlawalh. Maestro de yoga. Exacto. Maestro de yoga. Está muy bueno, bueno, porque está bien. Ahí se va a hacer toda la noche. Ahorita llega. Que son como los maestros de las energías y las, ¿no? Pues es cierto que dices que ponen vibra. Si no estás del color oficial, si no, o sea, ¿no? Ya cuando oficializan, ya pues. No, no quiero esa vela. Voy a guardar esta. Está Luis, ¿verdad? Marta, ¿cuándo vas a ver a Luis? ¿Cuándo vas a ver a Luis? Vete allá donde estaba en la mesa, ma. Matajt'e'eya waliyan. Kamatajt'e'eya pulso. Akin wa akgatik takgatsiw. Ni wayan. Cuidado, vaya. A ver, chupulira mi katiw. A ver, mi bati chupulira. Chupulira mi botella. Chica, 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 chica. Ay, por dentro. Abre la maca. Kachupulira, kachupulira, kachupulira. Akit chapach katira, ¿verdad? Akit chapach botella, akit. Ah, por eso. Ya está chicharrada del pinche cable. Últimamente. Y aquí hay una de esas que utilizan del papel de ese que brilla. Eso, el rojo, parece.